Imeddukal, ur ṭṭawaleɣ ca fell-awen, s yisem-nwen ukkul, marḥba s umeddukel-nneɣ Mass Salim Lunisi. Azul fell-ak Mass Salim, marḥba yis-k. Ṣaḥit Mass Ɛebderreḥman, azul fell-ak, tanemmirt. Ur tettuɣ ca i yellan ẓerren-aneɣ imir-a, asen-iniɣ azul fell-awen. Ass-a ɛadent, mkin nnuma qarci, had timsirin-nneɣ ḍeffren-hent, ttḥemmalen-ihent. Ma ihi Mass Ɛebderreḥman, tamsirt i iɛeddan nutlay f usuddem. Asuddem, nenna-d ictiqaq, la dérivation. Himmala isemma tidin tamsirt ad nkemmel ass-a. Ur ɣadi qima neɣ di s qič, man dar tnesmir ass-a. Mimkin ad nesmekti qič d ameẓyan, nenna-d asuddem, la dérivation, ictiqaq, netta d tumant neɣ d abrid. Ad nini fell-as d abrid i yellan nettaf-it di tutlayt-nneɣ. Yerni yella s tuget, yeɛni yella s labas, yeɛrem. D abrid i yellan, mkan nečni cini, d amerkanti, d anesbaɣur. Yis nesrag-d neɣ nessufuɣ-d amqaf labas n wawalen d itraren i yellan aɣen-ǧǧen tutlayt-nneɣ temɣur, tutlayt-nneɣ ɛad-nt nezmer ad tt-nessemres, ad tt-nesseqdec, ad nutlay yis amek i nexs, u ad nexdem tinfaliyin, les expressions i yellan nexs-ihent, u ssidin ɛad-nt teǧǧa-neɣ ur d-nettawi ca awalen si tutlayin tiyaḍ, axaṭer yezmer ma yella tutlayt ulac ɣer-s manis ad tawi, manis ad tagem, manis ad tserg, ad tselfa, niɣ ad tagem awalen d itraren, mani htruḥa? Htruḥa ɣer les emprunts. Les emprunts, isemma les emprunts, mkan cini d awalen d ireṭṭalen, neɣ d awalen d ijenṭaḍen, كلمات دخيلة. Ma yella nruḥ ɣer-sent, abrid-aya ur yeḥli ca i tutlayt. Maɣef? Axaṭer itteǧǧa tutlayt idin teḥbis, ulac la production. Isemma aselfi n wawal, lintaj ulac, tutlayt teḥbis, u tḍeffer abrid idin les emprunts, u mbeɛd la structure-nnes, lbinya n tutlayt, taɣessa-nnes, tmetta qič qič, truḥa deg ubrid n yitta, deg ubrid, qqaren muddin, i yellan ad tt-yeǧǧ ad temmet. Mass Salim, asuddem ahna yella di tutlayin ukkul n lecɣal? Di tutlayin ukkul yella, tanemmirt, tidet. Di tutlayin ukkul yella, macana mkul tutlayt ɣer-s tulmisin-nnes, les caractéristiques-nnes, les spécificités-nnes. Ɣer-s ilugan-nnes, tanemmirt. Ɣer-s ilugan-nnes. Nečni, meqqar ilugan i yellan ɛermen, isemma gut, lhul i yellan, mṣeḥ hict n tɣawsa nexs ad tt-nẓer, belli asuddem nbeṭṭa-t f sen n yibriden. Asuddem n tɣda d usuddem n tɣara. Nečni nxelḍ-d, newweḍ-d ɣer usuddem, axaṭer asuddem n tɣda nessefhem-it-id, la dérivation d'orientation, isemma luqa newweḍ-d ɣer usuddem n tɣara. Asuddem n tɣara, la dérivation de manière, d ayet nbeṭṭa-t ak netta f sen n wanawen, sen n leṣnaf, matalan neqqar-as asuddem s usezleg, asezleg niɣ d aɛawed, tulsa n tergalin, nettɛawad tirgalin. Isemma بالتكرار، تكرار الحروف الصامتة, les consonnes, isekkilen, tirgalin neqqar-asent. Niɣ illa ɛad n ubrid, mkin qqaren cni muddin, n izwiren. S tmerna n izwiren. Meḥsub ad nawi awal, ad s-nerni un schème de dérivation, neqqar-as azwir, neɣ uzwir, neqqar-as uzwir. Yetbeddel ukkul? Di ara tessenṭeḍ, ad d-yerg wawal d atrar, awal d amaynu. Ur yeqqin c ɣer wawal amezwaru? Ur yeqqin c ɣer-s. Di tira, netta, nezmer ad nebḍa. Deg unamek nezmer ad nebḍa. Waya ɣer-s anamek-nnes, waya ɣer-s anamek-nnes. Mṣeḥ ma yella nsenṭeḍ-ihen twellan ukk tuccen-aneɣ-d tict n tayunt. Ama, isemma hict n tayunt, yeǧ n uferdis, un seul élément, ɣer-s lmeɛna. Ama tayunt isemma weḥda, kan yececni, i yellan tili ɣer-s unamek d atrar, ur yetili ca d widin. Neqqar azizaw, amedya, azizaw, azizaw d la couleur, neɣ azegzaw. Tcawit ma yella herni-d-as aber, ad iwella aberzizaw. Aberzizaw d uzizaw ur llin ca kifkif. D ayet, c'est le vert, d ay le vert clair. Isemma, amek qqaren cni, llan amek qqaren aḥcayci, llan amek qqaren aqsili, llan qqaren azizaw, ma herni-d-as aber, ad iwella clair. Kifkif. Ma hennid-d amellal, ma herni-d-as abermellal, isemma d amellal i yellan yerreẓ qič, amek qqaren cni, c'est le beige. Meḥsub yeqreb ɣer le beige. Ad tinid aɣeggal. Aɣeggal d aberkan. Ma hennid-d aberɣeggal, isemma yusa-d jar uqehwi d uberkan. U d-yetili c d aberkan i yellan d aberkan yeɣnef, foncé. Yetili d aberkan yebhet qič. Lanek tǧin illa ca n ufrux qqaren-as aberruk. ثانميرث ذويذين، ترى يخذ ذا غوال مليح. يخذ ذا غوال مليح، ذا فروخ، ذا مقران، قارناس أبرغوال. ها، يزد جارو قوي ذو بركان يسمى، نقارناس أبرغوال، ما فخاطر la couleur نس، إيني نس، تيشاني سمينا هلا. قارن عادنت يسمى أكيني أرقاز، ذي تمهني ذس أبرقاز، يسمى ذا رقاز أقلان، يا يتشور مليح يرني في اللاس قليل. إيه، أبرقاز. يلا ماني نسنرني ثيون بو. بو، أكيني أبلال، بوبلال. أبلال الصنف مدين نيبوركان قرشن شني. نيبوركان أسترني ذا بوبلال عادنت يلا الصنف يج. إيه، يفرق في اللاس. أتيني أوستي. أوستي ذي فلان، ذي غرسان نزطا. أوستو، قارس أوستو نيغ أوستي، كيف كيف. إيه، لا، c'est des variantes، صح، ذي ثلاث مضاويث. أكذي قبايلي، ذي ثومزاب، ثلا كي قارن أوستي، أوستو. صافي، ذي تمهني ذس أبل نوستو، نيغ أبل نوستي، أبل موستي، متى يلا، c'est les ligaments. قرشن شني ذي زوران قطفن ثيكسيمين، les muscles. Les ligaments. الروابط تيدين قطفن قرشن تين ثيكسيمين، les muscles، ثيث كان بنادم. أتينيد عادنت اللوز. اللوز ذا وال ستا نومبران، ذا وال قلان ذا جنطاد، نسخدميث، نرنيز ذا عادنت أبل. أبل اللوز. أبل اللوز نتا ذا عارف مدين يريد سوق برواق. برواق بعلي، يريد سيس عارف ما ثي، وذي لي تشور أتيني ذا دين تحبة ما ثي تحبة. قرنس تملاري. تحبة، قرنس أبل اللوز. اسمها ثي قراك، اسمها ذايت نفهم باللي يتيلي ووال، أسنرني أزوير، سن أزوير نغ أزوير، أغنديوش، متى أغنديوش؟ أغنديوش أوال ذا ثرار. تايت مقارن la dérivation، أسودم. Avec des affixes، اسمها par l'ajout des affixes. أسنرني ودين زوير ذو أوال، أغنديوش أوال، تايتم. يا أوال نايل نرني. ديما يتيلي فومزوارو، إلا واني يتيلي فونقارو. إلا ماني يتيلي فونقارو، مصح ذروس. ذروس يا تدن ولا غرسن، خاطر غرنا غوال في اللاسن. عادنت يلا وسودم سوسلك، نغ سو عاود نترقالين، أنتعاود ترقالين، أنتنالس، كيش نترقالت، أسنا تنالس، أغنتوش، أنت أغنتوش أوال ذا ثرار. كيش نترقالت برك. نزمر أنسيري سيس مقرن ووال. بس نغالي. أمديا، ترقالت لا. أكيني يل، ليل، سليل، أليلي. ذو قوال أليلي، كما قلنا ذيس آ، لي، لي. ثلاثة نترقالين. ثلاثة نترقالين. نعاود ثلاثة نبريدن. ثلاثة مرات يشنط لغماي. زا، يتونى شي هند أبريد عدن. زا، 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 زا. أغندوش أززو. ثاممت. ما ذما. ثاممت أكيني ثوممت. ثوممت يعني تزيضي. أكيني تخص ثوممت، تخص تزيضي. أكيني غا. La racine غا. تيشت نترقالت. نزمر أنعاود سن يبريدن، غند نسري أوال أغاغا، نغ ثاغاغا. ثاغاغا متى لا ذي تمازيغث؟ C'est la baleine. La baleine، أسلم ندام أمقران، يتيلين دي قل، سنت وكل. إلا ماني تيلين سنت نترقالين. سنت نترقالين، ما إلا سنت نترقالين، قارس تغايمت. تغايمت، نزمر أتنالس، نعاود la base، ما إلا نعاودس، نولسيت، أغنتوش أوال ذي ثرار. أكوشغ أمديا، با سا، با سا، با سا. بصح أتنفرق سا. أبسباس، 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 نغ ثبسباس، كيف كيف. C'est le fenouil. مشان قرشني أبسباس. إلا أبسباس، إيه. لا نقلا قرنس ثمساوث. ثمساوث عادنت ذا أبسباس. ثبسيست متى لا؟ إيه. ثبسيست، ثبسيست un plat traditionnel. با سا، با سا. دوسيشن تاس، ذايت ونتعاوش ثرقت. با سا، سا. ذايت يوذف ذي الصنف يج. الصنف نسنت نترقالين أقلان نتعاوش ذيس تغايمت. خاطر من ذايت ثغايمت لازم تعاود. با سا، با سا. هذا عاود نسكيل ني سني. Lazem isnin had ɛawed. Dayet neqqar-as s tulsa n tergalin. S uɛiwed n tɣaymt, plutôt, ɛawed n tɣaymt. Ak-d-uceɣ taɣaymt hict: xa d la. Xa d la. A s-nerni xa d la, ad aɣen-d-yuc axelxal. Axelxal. Axelxal ɛad netta, axelxal d awal n tmaziɣt? D awal n tmaziɣt, fih. Da d ma. Admam. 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 Dayet nules, nɛawed targalt tis sent. Admam, c'est l'aubépine. Isma tiɛeqqayin-a ma tirin tizeggaɣin tihint, yeḥla i wul, yeḥla. Ha uceɣ-d imir-a amedya: absis neɣ tabsist. Ba d sa, nɛawed i sa, mcan tabsist. Sen sa. Dayet, nɛawed i tergalt tis sent. Ak-d-uceɣ ɛadent: taglellut. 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 Necni ɣer-neɣ neqqar-as taylalut. Taylalut, msefraqent. Ixḍa kif kif. Taylalut di tcawit matta yella? C'est une plante. D iɣmi, neqqar-as necni d aɣemmay. D imɣi. D aɣemmay aglan itili yugel. Yugel, iɛelleq, maɣef? Xaṭer la racine-ines gel, ga d la. Taglellut. Taglellut di tergit matta yella? Taglellut qqaren-tt i txelxalt, niɣ itɛelleq aglan dis taxelxalt, tili tagel. Tagel, isma tɛelleq, taglellut, taxelxalt. Voilà. Necni amek a neqqar-as? Taglult. Taglult. Axaṭer taglen dis, isma tɛellaqen dis, axaṭer le verbe agel, meɛna-ines ɛelleq. Ma tini taglellut, isma tɣawsa aglan taglent. Taglut, isma ani taglen. Ani tɛellaqen. Voilà. S umata dayet, nezmer ad naf ɛad n tergalin ɛeddan tis sent. Ad naf tlata n tergalin, mseḍfarent, sidin. Ma nerni nɛawed i his tlata, hayet ɛad teḥsab la dérivation. Teḥsab n tayla d asuddem. Ak-d-uceɣ amedya: ba, ɣa, da. Ba d ɣa d da, nezmer ad ten-nsit deg wawal ad naf abeɣdad neɣ tabeɣdadt. Abeɣdad, tabeɣdadt, netta tɣawsa aglan tmugga deg imassen. Imassen matta yella? C'est la charrue. La charrue d amḥarat, amekraz, aglan neqqar-as amekraz neɣ amḥarat. Di tcawit, tcelḥit, trifit, qqaren-asen imassen. Yeqqim wawal isma din. U imir-a llan i yeqqaren amekraz, necni neqqar abeɣdad i lḥajt aglan teḥcer. Aruḍ udi li yeḥcer. Netta tabeɣdadt maɣef s-qqaren tabeɣdadt? Qqaren tɣawsa aglan teḥcer. Teḥcer. Dayet c'est un glissement de sens. Ta en réalité, matta yella tɣawsa aglan tzeyyar-nis, tfeḍ ad tesḥecreḍ ɣef din. F idmaren n zwayel bac ad tkerz dis. Par extension de sens, neɣ par glissement de sens, qqaren-t i tɣawsa aglan teḥcer, maɣef? Axaṭer ṣaḥ, tɣawsa aglan tzeyyar. Tzeyyar ama f idmaren am triku na din. Ainsi de suite. Illa wawal ɛadent, ka d ra d ba, tlata n tergalin, da nɛawed i ba aneggaru, ad d-nesri awal takerbabt. Takerbabt matta yella? Taɛesbant, lɛesban. Ina wawal-a ur yelli ca di din. Ur yelli ca di tcawit. Necni ɣer-neɣ, necni ɣir deg ɣir-neɣ, si Tbessa, ruḥ ɣadi yemken l Nefusa, qqaren. Icawiyen n Tbessa d Icawiyen aglan di Tunes, ruḥ da l Nefusa. Yaɛni d lmakelt. Wa d lmakelt, werɛad tgen. Necni neqqar ɛesban, taɛesbant, isma mɛeṣṣeb, yeri-d si taɛrabt. U ussan-a d-yegguren, ha? Ɣer-neɣ d sis.